السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن اور فٹ فاٹ ہوسن۔ ماشاءاللہ، کافی ٹائم توں بعد ولاگ کر گھدے شروع۔ تے قلندری سیوݨ میلے دے، یعنی کہ قلندری آستانے دے ونڄݨ توں بعد، پرواز توں بعد، اساں اپݨے واپسی ولاگ دی طرف آ ڳیاسے خوبصورت جئی، کیونکہ او قلندری قافلہ تاں ڳئی ہے، سارا چلا رواں دواں ہو ڳئی ہے تے بھرا تہاݙا پچھاں رہ ڳیا اپݨی روزی روٹی تے۔ تے باقی ماشاءاللہ ولاگ کر گھدے شروع اپݨا خوبصورت جیہاں، اپݨا پیارا جیہاں پاک ویلیج لائیو دی سرائیکی آواز۔ گھر کھڑے ہیں، تے ماشاءاللہ ریڈی شیڈی لش پش گھدی ہے کر تے چلدے پئے روزی روٹی دے۔ تے جتنی وی سنگت ساتھ ہوسی ساݙے چینل دے نال نال راہسی، اپݨا پیار ݙکھیسی، اپݨی محبت ݙکھیسی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کریسوں۔ اڄ دی دبنگ ویڈیو ہوسی اور میں آہداں کیا بات ہوسی اڄ دے ولاگ دے وچ، ٹھیک ہے سنگت ساتھ؟ تے جتنی سنگت ساتھ دیس پردیس آلی، ساریاں کوں میرا دل دیاں گہرائیاں نال السلام علیکم تھی ڳیا ڈھیر سارا۔ تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا ڈھیر سارا ٹرک بھر کے۔ جتنی وی سنگت ساتھ ساݙے چینل تے نویں نویں ہے، انہاں دے ساری ریکویسٹ ہے خوبصورت جئی، جلدی جلدی تہاݙا چینل کریسو سبسکرائب خوبصورت جیہاں۔ پاک ویلیج لائیو دی سرائیکی آواز تے پیاری جئی مٹھڑی ٻولی، اوکے؟ تے فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچدی پئی تے اوکوں وی فالو کریسو، محبتاں ونڈیسو۔ تہاݙا بھرا اپݨا سلیم کھوکھے والا سپیشل پرسن، ایندے نال جلدی جلدی پیار ونڈاؤ، ایندے نال ایندی ویڈیو واچ کرو جلدی جلدی، جتنا جلدی تھی سڳدے اور اتنا جلدی سپیڈ نال ویڈیو واچ کرݨی، ٹھیک ہے سنگت ساتھ؟ تے باقی ماشاءاللہ قلندری قافلے دے پچھلے ولاگ سارے تساں ݙیکھو، انجوائے کرو۔ امید ہے کہ تہاکوں پسند آسن۔ فیس بک پیج تے وی سلیم کھوکھے والے تے ولاگ لڳے ہوئے ہن تے یوٹیوب چینل پاک ویلیج لائیو دی آواز تے وی ولاگ لڳے ہن، اور پیارے پیارے خوبصورت جو ہے انجوائمنٹ دے۔ اور ݙیکھو، مزہ آسی، نہ مزہ آوے تاں وت ڳالھ کرے، ویڈیو واچ کرݨی بھلݨا نی، ٹھیک ہے؟ تے باقی ہݨ چلدے پئے ہیں ٻاہر، پرندے وی چیل مچیل کریندے پئے ہن، چل کے اپݨے کھوکھے تے روزی روٹی کرینے ہیں۔ اور اللہ اللہ وی کریسوں تے کامیاب وی کریسوں اپݨے آپ کوں، ٹھیک ہے سنگت ساتھ؟ تے باقی اپݨا پیار ݙکھیسو اور نال جڑے راہسو، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، سکپ کر ویسو تاں ولا تہانوں پتہ ہے کہ آپ ہی آہدے وے کہ یار سانوں سمجھ نہیں لڳدی، تساں کیا سٹوری سݨائی ہے تے کیا سٹوری نہیں سݨائی، ٹھیک ہے؟ تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا، چلدے پئے ہیں ٻاہر، چل کے تہانوں ماحول ݙکھینے اپݨا پیارا جیہاں۔ جیویں کہ بسنت دی موسم ہے، او دور دراز تک پتنگ اݙدا کھڑے، نظردا پئے تہانوں۔ تار دے اتلی سائیڈ دے، تلے تار ویندی پئی، اتلی سائیڈ دے پتنگ اݙدا پئے، نال ول پرندے ٻیٹھن اتھے۔ فل خوبصورت جے ماحول پھبا ہے اور بسنت دی بہار ہے تے بہار دی موسم ہے تے میں آہداں کیا بات ہے، اوکے؟ تے پیارا جی کمنٹ کر کے رائے ݙیوݨی ہے، بہار کتھاں کتھاں لڳی ہوئی ہے تے بہار کتھاں کتھاں تھیندی پئی۔ ݙٹھو کتنا دور کھڑے پتنگ۔ اے چیک کرو ہݨ، اوکے؟ اوکے۔ ویلکم بیک سنگت، واپسی آئے ہیں اپݨے ولاگ دی طرف، خوبصورت جیہا کلچر دے، آئی ایم بیک سرائیکی ولاگ۔ اوکے، سرائیکی نظارے تے میں آہداں چس نہ آوے تے ولا ڳالھ کرے، کیا بات ہے۔ سامݨے فرنٹ تے ٹرین گاڑی ویندی پئی ہے، ایں سائیڈ توں ساݙی اپݨی لاری ویندی پئی ہے، میں آہداں کیا بات ہے۔ اوکے، تے باقی ویور جیویں کہ تہانوں پتہ ہے کہ اساں آ ڳئے اپݨے ولاگ دی طرف واپسی، خوبصورت جے کلچر دی طرف۔ سائیں تاں ماشاءاللہ سامݨے گرین گرین ماحول ہے خوبصورت جی۔ او سامݨے ٹرین دی پٹڑی ہے، اتوں ٹرین گزر ڳئی ہے یعنی کہ۔ تے باقی اس سائیڈ تے قلندری آستانہ بالکل سنسان پئی ہے۔ جدوں قافلہ واپسی آسی ولا وی تہانوں انجوائے کرویسوں۔ تے میں آ پہنچا میں واپسی اپݨے کھوکھے دے۔ تے گرمی مینوں تاں لڳدا ہے گرمی واپس آ ڳئی ہے ویور۔ باقی اللہ پاک بہتریاں کرے، آسانیاں پیدا کرے۔ ماحول شول بݨیندے پئے، ڈبے شبے سارے تلوں والے چا کے اتے لیسوں، صفائی ستھرائی کریسوں۔ تے ول کریسوں اپݨی اللہ اللہ، اللہ اللہ کرݨ توں بعد ول کریسوں روزی روٹی، روزی روٹی توں بعد تہانوں ول ݙکھیسوں اپݨا پیارا جیہاں سرائیکی خوبصورت جیہاں انجوائمنٹ دا ولاگ۔ اوکے، آئی ایم برانڈ سرائیکی ولاگ۔ تے سرائیکی ہمیشہ ہی برانڈ راہسن۔ تے تساں ݙکھاوݨا اپݨا پیار ہے۔ کیمرہ کوئی زیادہ نہیں وائبریٹ کریندا پئے کہ میکوں لڳدا پئے۔ اچھا چلو اللہ بہتری کریسی۔ شاید لوزنگ نال پکڑا کھڑا ایں ڳالھوں، لیکن ہݨ ماشاءاللہ اوکے۔ تے باقی نیکسٹ لیول ہوسی، نال نال راہسو، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ اپݨا پیار ݙکھیسو خوبصورت جیہاں۔ باقی ستھرے پنجاب والے اڄ کینھی ہے، باقی کچرا کچرا ݙاڈھا ہویا پیا، پتہ نہیں کن رہ ڳئے۔ چلو، اللہ کریسی آ ویسن کݙاہوں نہ کݙاہوں، ماحول بݨا ویسن اپݨے گاؤں دے اندر، کیونکہ اساں اپݨی صفائی کر گھدی ہے، انہاں حالی کرݨی ہے آپ دی۔ تے باقی نال نال اپݨے ویڈیو سکپ نہیں کرݨی۔ اڄ دا امپورٹنٹ ولاگ کرݨے آپاں خوبصورت جیہاں دبنگ انٹرسٹنگ اور خوبصورت، انٹرسٹنگ خوبصورت جیہاں سرائیکی ولاگ، اوکے؟ تے لو یو ٹو ہو ڳیا، باقی محبتاں ونڈاؤ اپݨیاں پیاریاں پیاریاں۔ باقی ویور جیویں کہ تہانوں پتہ ہے کہ ماشاءاللہ بہار دا سیزن ہے، پتنگ بہار ہے، پتنگاں دا ساݙے کتب ماشاءاللہ ساݙے گاؤں دے اندر نا چھتاں دے اتے پتنگ ہی پتنگ، پتنگ ہی پتنگ۔ ہݨ میں اندر ٻیٹھاں، تہاکوں ݙکھاواں، پیچے لڳے کھڑے ہن سامݨے، اس سائیڈ تے کر کے پیچے بڑا ماحول پھبایا ہویا ہے۔ چھوٹے چھوٹے ٻالاں نے وی، سارے وݙے چھوٹے سب چھتاں تے ہن۔ ہک تہاݙا بھرا جیڑھا ہے نا، کھوکھے تے ٻہہ کے روزی روٹی کریندا ٻیٹھے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، تساں دعا کرے کہ اساں روزی روٹی ہی کروں۔ سامݨے بابا حاجی صاحب پاݨی لئی ٻیٹھے اپݨیاں فصلاں چ، چیک کرو۔ بغیچے، بغیچے دے وچ بلکہ فصلاں دے وچ بغیچے ٻیٹھن اتھے۔ بدکین کے پتہ نہیں کیا سرے نے، میرے کوں نہیں سمجھ لڳدی۔ ہاں، پتنگ اݙائے وے؟ پتنگ، پتنگ اݙائے وے پتنگ؟ اڄ اݙیسو۔ اچھا، اے آہدن سائیں اڄ اݙیسوں۔ توں اݙائے پتنگ احمدی؟ اے کینا اݙیسی۔ چلو ول ٹھیک ہے۔ تے باقی اے آہدے سنگت میں حالی اݙاوݨا ہے، تے اے آہدے میں کینا اݙیساں۔ چلو، تے باقی میں وی سوچیندا ٻیٹھاں اݙاواں کہ نہ اݙاواں۔ اللہ بہتری کریسی۔ تے باقی تساں نال راہسو، اپݨا پیار ݙکھیسو راہندے، اپݨے پیارے بھرا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والے نال محبتاں ونڈݨیاں اور تہانوں پیارے پیارے ولاگ ݙیکھݨ کوں سارے سرائیکی کلچر دے ملسن راہندے امپورٹڈ امپورٹڈ۔ تے گاؤں دیاں ثقافتاں تے خوبصورت جیاں۔ اے پتنگ کینا اݙیسی تے اے والا پتنگ اݙیسی۔ ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی نال رہو، تہاکوں اڳلا سین ݙکھینے، کوئی پتنگاں دا کوئی آندے سامݨے تاں۔ آپ ان کرو، 5 روپے دی ݙیو چا سگریٹ۔ اچھا۔ 5 دی سگریٹ تے 5 روپے دی ݙیو چا، کیا نام ہے اپݨا؟ ݙسو، سارے ویور ݙیہدے ٻیٹھن تور تے، ݙسو صحیح۔ یار۔ ایندے کم چیک کر لو ویور۔ 5 روپے دی نہیں کوئی۔ ایندا ناں اساں رکھیا اعجاز ملنگ سپر سٹار۔ گھرو گھر جان کے اعجاز ملنگ، اے 5 روپے دی نہیں کوئی ہو جائے۔ نہیں، ہݨ توں سانوں اے ݙس، تساں اتنی مدت بعد آئے وے۔ کوئی ݙوہڑا، کوئی شعر، کوئی محبتاں دا پیغام سارے ویوراں کوں کجھ سݨوا ہی ݙیو، آ تاں ڳئے وے خیر خیریت۔ اڄ توں تاں وفا کریں ہا، زندگی تاں بے وفا اے۔ بس ایہو کجھ یاد ہے۔ نہیں، نہیں، ایندے توں علاوہ کوئی ہٹ کے سݨاؤ۔ یار ہالی ایہو بھائی یاد کر۔ کوئی انڈیا دا ڳاݨا سݨا لو۔ انڈیا دا کوئی سݨا لو، کوئی نغمہ سݨا لو، چل۔ اج ہم سے بدل گئے وہ نگاہیں تو کیا کیا ہوا؟ ہوا؟ ہائے، خیرو بھی۔ زندہ ہیں کتنے کتنے لوگ لوگ۔ محبت کیے واہ ویور، واہ، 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 واہ۔ نگاہیں ملا کر بدل جانے والو، ہمیں تم سے کوئی شکایت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا۔ کھل پئی ہے، پگلی سمجھ ڳئی ہے۔ ایندا مینوں 10 روپے دے بسکٹ ݙیو چا، تے بلکہ 10 دے بسکٹ ݙیو چا، تے یا پتہ نہیں ویور کیا کریسی ساڑے نال، ساکوں سمجھ نہیں آندی۔ سٹار اساں بݨا تاں چھوڑے۔ پہلے ہی مال چنڳا میلی ودے، چیک کرو۔ عمر کرݨ دی عمر کرݨ نہیں وری۔ شئے میوہ گھدی ودے، ٹافیاں چبلائنیاں سݨدے پئے وے، اے ملنگ وی سٹار بݨ کے تے پتہ نہیں کیہڑی فنائی پٹیسی سارے علاقے اچ۔ باقی ویور اے ملنگ ساڑا اعجاز۔ ہاں۔ ایندی ڳالھیں مائنڈ نہ کیتے کرو، ایندا سݨ کیتا کرو، تھوڑا ٻہتا ویڈیو واچ کر چھوڑی کر۔ کوئی ٻیا پیغام ہے۔ قدماں تے ٹر ڳیا ہے، اوئے اسے قدماں تے ول آوے۔ ٻال ویور پتنگ اݙائی کھڑے ہن سامݨے، اے ٻال بھڄے ودے، ݙیہدے پئے وے نا۔ تے ایݙوں بندہ آ ڳیا، ساڑا یار ٻیلی گونگا آ ڳیا، سامݨے آندا پئے، ݙیہدے پئے وے اے والا۔ اے او لین توں انہاں دے پچھوں آندا، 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 اتھے گھاہ دے وچ کھڑے ہن، گھاہ دے وچوں انہاں بھڄا کے شودیں کوں اتھے ڳیا کھڑے۔ ہݨ انہاں دے پچھوں ویندا پئے، ݙیکھو کیا کریندے۔ اے تھوڑا یار گونگا ویندا پئے، او ٻال او ڳئے۔ اے ݙیکھو سہی کیا کریندے انہاں نال ونڄ کے۔ او ڳئے، او ڳئے۔ کیونکہ ٻاہر تک پتنگ اݙدے پئے نا۔ اے شودے پتنگ اݙائی کھڑے ہن۔ تے اے ہݨ انہاں دے پچھوں لڳ ڳئے، او، او ݙیکھو، ݙیکھو۔ او چیک کرو۔ دھاڳا تروڑ ݙتے سی پکڑ کے چھوہر دا۔ اے والا چھوہر پتنگ پکڑی کھڑے۔ او کھڑے تھے، باقی نکل ڳئے سارے، اݙے ڳئے ودن۔ کیا بات ہے سائیں، ہݨ اے پتنگ جو نہیں اݙاوݨے تاں انہاں کوں کیا کرے بندہ۔ اے ویور ٹرین ݙیہدے پئے وے نا، جیڑھی اے ٹرین ویندی پئی ہے، اے ٹرین تقریباً 15 ݙینہ توں اسٹیشن تے سٹاپ کیتا ہویا ہے اس ٹرین نے۔ جیویں ہی کہ ایں ٹیشن تے سٹاپ کیتا ہویا ہے، اونویں ہی ٹیشن بلاک تھیا کھڑے۔ تہاکوں پتہ ہے کہ ویور ٹرین کھڑ ونڄے تاں ٹیشن بلاک تھی ویندے۔ تساں آپ سمجھدار ہیوے۔ تے اے بݨ ڳئے ایں ٹرین دا مسئلہ۔ تے بس والے ہݨ اڄ بݨ ڳئی ہے تے اڄ ویندی پئی، اللہ پالو خیر، جتھے وی ونڄے خیر نال ونڄے۔ تے ٻیا او سائیڈ دے او نظام چیک کرو، جھولے آلا آیا ہوئے۔ او بڑا پیارا اپݨا ماحول بݨائی کھڑے۔ چائنا دا گھر ہے تے چڑیا گھر اتھاں بݨایا ہویا سی خوبصورت جیہا۔ پر جیویں کہ ٹرین گزردی پئی، ریلوے پھاٹک بند ہے، تہاکوں پتہ ہے۔ اس وجہ نال کر کے تے ماحول سٹاپ تھیا کھڑے، عوام رکی کھڑی ہے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، لڳے راہون۔ خوبصورت جیہا ماحول ہے تے اپݨا پیارا جیہا کلچر ہے۔ جیویں کہ تانوں پتہ ہے کہ اپݨا سلیم کھوکھے آلا ہے، تہاکوں ولاگ ݙکھیندا رہندے مزیدار اور پیارے پیارے سرائیکی۔ بھل اللہ دے حکم نال شاماں بھی تھی ڳئن، یلو یلو روشنی پوندی پئی ہے ٹرین تے، تے تلے یلو یلو گرین گرین پھل بھی تہاکوں نظردے پین۔ تے اس سائیڈ تے ماشاءاللہ سورج ہو ڳیا ہے غروب، چیک کرو۔ اوکے، سورج غروب ہو ڳیا ہے تے اس ولاگ دے نال نال کتھائیں پتنگ کٹیج ڳئے تے ٻال بھڄے ویندے۔ اے دھاڳا چھکیندا پئے، انہیں وی دھاڳا چا لیا ہے۔ تے پتنگ پتہ نہیں کیہڑی سائیڈ تے کٹیج ڳیا، ہݨ درخت ہن کہ نظر بالکل نہیں آندا۔ تے اپݨا بھرا سلیم کھوکھے آلا ایں سائیڈ توں واپسی ولاگ دی طرف ہے۔ تے خوبصورت جیہا ولاگ ہوندے، جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ تہاکوں انجوائمنٹ کرویندے رہ ویندے سرائیکی ولاگ دے، سرائیکی کلچر دے ماحول نال، تے جیویں کہ پیاریاں پیاریاں ثقافتاں ہوندیاں اور پیارے پیارے ولاگ ہوندے تے انجوائمنٹ ہوندے ساݙے سرائیکی آبادی دا، سرائیکی گاؤں دا۔ تے ساݙا ولاگ تہاکوں پسند آندا ہوسی، امید کریندے ہوندے ہیں پسند آندا ہے یا بھاویں نہیں آندا، امید ہے کہ آندا ہی ہے، ٹھیک ہے۔ تے باقی لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑا کرو۔ ہر آوݨ آلی نوٹیفیکیشن تساں بیل آئیکن گھنٹی پریس کریسو، آوݨ آلا ولاگ تہاکوں ملسی رہندا ساݙے اپݨے پیارے جئے ولیج لائف دے چینل تے، ٹھیک ہے؟ فیس بک پیج کوں فالو کریسو، محبتاں کریسو، میں ذرا تہاݙے نال ایویں محبتاں ونڈیندا کھڑاں تے ایں ڳالھوں پیار نال ٻلیندا کھڑاں۔ باقی ݙیسو اجازتاں، ول ملسوں ہک پیارے جئے نویں ولاگ نال، خوبصورت جئے انجوائمنٹ دے نال نال، اپݨے پیارے گاؤں دے نال نال، اوکے؟ تے باقی ݙیسو اجازتاں، ول او سامݨے کھل ڳئے، سواریاں آوݨ لڳ ڳئن، ݙیہدے پئے وے نا؟ چلو کوئی ڳالھ نہیں، زندگی بخیر، ول ملسوں ہک سنگت نویں ولاگ نال۔ غلطی کوتاہی دی دلوں معذرت کریسوں، پچھلے ولاگاں دے وی، ایں ولاگ دے وی۔ باقی ٹائم چھکا کرو، محبتاں ونڈائیاں کرو۔ زندگی بخیر، اللہ حافظ۔